क्यों भैया, नयो साल करके टमाटर कई भाव दिया? अरे बाप रे महाकंजूस तू, आज फिर नयो साल करके सब्जी बाजार में आ गो, म्हारे टमाटर बेचना ही नी। बस, निकल गई हवा म्हारे देख के। अरे थारे टमाटर बेचना ही नी है तो दुकान लगा क्यों बैठ्यो तो? क्यों, यो गोभी को फूल कई भाव दियो? गोभी को फूल? क्यों रे महाकंजूस, आज फिर आ गो तू सब्जी बाजार में? आज तो थारे सब्जी दूंवा ही नी मैं। कई, तू सब्जी नी देगो? अरे सब्जी तो आज मैं थार से लेके जाऊंगा, क्योंकि आज सारी सब्जी थाकने ताजी ताजी दिख री है। अरे ताजी ताजी सब्जी मैं लेके आयो, जब तो थारे ताजी ताजी सब्जी दिख री हैगी। तू भले आज कई भी कर ले, थारे सब्जी नी दूंवा मैं। अरे तू ही फालतू की बात छोड़ यार, और ये सब्जी तोल। कई सब्जी तोल? अरे थार से के दी नी यार, मैं थारे सब्जी नी दूंवा, चल दे इन्हें और जा यहाँ से। अब तू सुन, म्हारा हाथ में सब्जी छुड़ा के तूने बहुत बड़ी गलती कर दी है। अब मैं थारी दुकान पे सब्जी लेके भी जाऊंगा और 1 रुपयो दे के भी नी जाऊंगा। अरे थारे मैं सब्जी दूंवा जब तो तू लेके जाएगो, तू जा यार यहाँ से। चल ठीक है बेटा, जा रियो हूँ मैं। गयो। अच्छो रियो को पाप कट्यो, नी तो कितना कितना पैसा को चूनो लगा के जातो आज म्हारे यो। भैया, भटा कई भाव दिया? अच्छा भटा, भैया भटा 40 रुपए किलो है, कितना दूं? 40 रुपए किलो, 1 किलो कर दो। 1 किलो? ठीक है भैया, और बता दो भैया, कई कई सब्जी देनी, एक गेले तोल दूंगा सब। तो फिर भैया, 1 किलो बल्लर और कर दीजो, 1 किलो गोभी और कर दीजो। ठीक है भैया। और बोलो भैया। और भैया, आधा किलो बटला कर दो। ठीक है भैया। ये लो भैया, और बोलो। और भैया, भटा हो गया, बल्लर हो गई, गोभी हो गई, मटर हो गई, आधा किलो टमाटर और कर दो। ठीक है भैया, तम उठा दीजो उधर से। बस? हाँ बस भैया, अब कई नी चाहे। ठीक है भैया, तमारा पैसा जोड़ दूं मैं। गोभी का, टमाटर का, बल्लर का, भटा का, मटर का। टोटल भैया तमारा 420 रुपया हो गया। अच्छा भैया, 420 रुपया होया, ठीक है। अरे जितेंद्र, कितनी देर लगा दी यार तमने बाथरूम करके आना, मैं तमारा पूरा बाजार ही कर दियो। लो तमारी सब्जी, और 420 रुपया होया, उनका दे दो। अरे बाप की सो, कई भैया, मतलब ये सब्जी तमने तमारा लिए नी ली ना, महाकंजूस का लिए ली? अरे हाँ भैया, या सब्जी मैंने इनका लिए तो ली है। अभी बाजार में म्हारे मिल गया था, तो इनने की मैं बाथरूम करके आऊँ, जब तक तू म्हारी सब्जी ले ले। जितेंद्र, तम इनका पैसा दे के आओ, मैं जब तक गुड़ लूँ म्हारो। अरे गजब को फंसायो रे तूने महाकंजूस म्हारे। कई कहतो थो तू कि मैं थारे सब्जी दूंवा ही नी, और तूने म्हारे हाथ में से गोभी को फूल छुड़ायो थो नी, अब मैंने तो थार से सब्जी ले ली है, अब थार में अगर दम होय नी तो इनका पैसा लेके बता दे। अरे महाकंजूस, तूने ये सब्जी तो दूसरा का जरिए ले ली है, पर तूने सब्जी का यहाँ से लेके कैसे जाएगो? थार में अगर दम होय नी तो ये सब्जी बाजार का बाहर ले जाके बता दीजे। चल दे सब्जी ने। अरे तू छोड़। अरे बाप की सो, ये महाकंजूस नया साल का दन चूनो लगा के चल गयो।